کیونکہ 12 ربیع الاول آئی رہیا، جسرا ربیع الاول نا مہینہ شروع ہونا، تاں تیاریاں شروع ہوئی جانیاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت لگی رہی ہے مسجد، بہت ہی خوبصورت سجایا گیا جی ڈڈیال شہر۔ اتھا جیہڑی لائٹنگ کیتی گئی نا، او سب سوں ٹاپ نی کیتی گئی، او پوری بلڈنگ جیہڑا ہے اپروں نیچوں انہاں سجایا، باقی عوام جیہڑی اتھوں گزری رہی نا، او وی اے لائٹنگ تکنے واسطے آئی ہے اتھا کہ ڈڈیال شہر کیسا انہاں سجایا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر اج نے اک نئے ویڈیو کی نیتا۔ اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں بلوچ چوک، زمان چوک نے ایریا، بیک سائیڈ تساں تکنے ہوسو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے لائٹنگ ہی لائٹنگ۔ کیونکہ 12 ربیع الاول آئی رہیا، جس طرح ربیع الاول نا مہینہ شروع ہونا، تاں تیاریاں شروع ہوئی جانیاں۔ اے ہن اس ویلے اساں موجود ہاں جی زمان چوک نے ایریا، اے صرف جیہڑیاں تیاریاں ہیں نا جی، اے صرف زمان چوک نے ایریا ہیاں۔ اے پار تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا جی زمان چوک شہر، رات نا ٹائم ہے اس ویلے۔ تاں ادھر اگر تساں تکو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے لائٹنگ ہی لائٹنگ۔ اے جشن عید میلاد النبی نے سلسلے چ چلی رہیاں تیاریاں، دیہاڑے رہی گئے صرف پنج سو چھ۔ تے سارے لوگ جیہڑے ہیں نا جی، او بازاراں، گلیاں تے گھراں نی جیہڑی ہے، او کری رہے سجاوٹ۔ اسے سلسلے چ تکنے ہوسو زمان چوک ایریا چ وی لائٹنگ وغیرہ کیتی جائی رہی ہے، پارک شارک جیہڑے ہیں نا جی، او انہاں کی سجایا جائی رہیا، انہاں کی بنایا جائی رہیا۔ اے تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ کیتی گئی ہے، اتھا اک پارک تیار کیتا جائی رہیا۔ اجے اس نیاں تیاریاں ہن شروع ہوئی گئیاں۔ اتھا جیہڑا کم کیتا جانا، او صرف راتی کیتا جانا، دیہاڑی کو نی کیتا جانا۔ ظاہر ہے دیہاڑی جیہڑی ہونی نا جی، او لوگ اپنے کماں کاجاں چ بزی ہونے، اس تو بعد دوسرا دھپ ہونی ہے، تو پھر لوگ اتھا شامی اچھنے، ورک کرنے جیہڑا انہاں کرنا، اتھا اک بنایا جائی رہیا پارک۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں جی، او صابری مارکیٹ وچ موجود ہاں، اتھا اک پارک تیار کیتا جائی رہیا۔ اتھا اے سائیڈاں پر انہاں لائٹنگ وغیرہ کری ہوئی ہے۔ تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی اس پارک نا، اتھا اک بنایا دل، اور دل نے اندر اگر تساں تکو انہاں بایا ہوا جی پانی۔ اس تو بعد تساں تکنے ہو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے تار وی، ظاہر ہے اس نے اندر کوئی سسٹم شسٹم کیتا جاسی ہے، بعد اے لائٹنگ وغیرہ جیہڑی ہے نا جی، او دتی جاسی ہے۔ اے جیہڑا دل ہے نا جی، اے تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھا لگی رہیا۔ ادھر تساں ادھر اچھو تاں اتھا وی تساں کی اک سسٹم نظر اچھنا جی۔ اے انہاں اک چیز بنائی ہے، سائیڈاں پر انہاں دیوار وغیرہ بنائی ہے، اس نے وچ شیشہ وغیرہ لایا ہے، تے وچ بلب بھی لگا، اور لو شو دینا۔ تے اتھے پار تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا جی بلڈنگ، تے بلڈنگ بڑی انہاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ وغیرہ کیتی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر اللہ نا جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے؟ شیر علی خان۔ شیر علی خان، کتھوں؟ اے سن دکان ماڑی ہے نا جی۔ اچھا، اے بیک سائیڈ جی دکان ہے جی، تساں نی ہے؟ ہاں جی۔ چاچا، اتھا میلاد نا کم سٹارٹ ہے؟ انشاءاللہ شروع ہے۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے؟ کافی دن ہو گیا۔ تے کیا کیا اتھا بناسو؟ انشاءاللہ ادھر گلی بناساں، اے جگہ گراؤنڈ بناساں، اے سارا نظام تے دو کم دن۔ پنجاں چھاں دیہاڑیاں مکمل ہو جاسی ہے؟ 2 دن میں انشاءاللہ۔ 2 دناں چ مکمل ہوئی جاسی ہے؟ ہاں، انشاءاللہ، کل سے بعد۔ اے سالوں سال اتھا کرنے ہو یا پہلے سالوں ٹائم سال کری رہے؟ تے کیہڑے کیہڑے دوست تساں شامل ہونے ہو؟ اے بھائی اسرار کنڈور نا اے۔ او کم کرانے؟ او جی، او کم۔ تے اس کم وچ اور کیہڑے کیہڑے دوست تساں نے نال شامل ہونے، تساڑی ہیلپ کرنے؟ سارے راشد، اک راشد نام ہے، شیر علی، نیازی خان، اے سارے بھرا رلی ملی مارکیٹ والے۔ او پارک تساں بنایا، فوارہ بنایا؟ ہاں جی، ہاں جی۔ فوارہ مکمل ہوئی گیا یا اس میں کوئی ورک نہیں کرنا؟ جی، ابھی اس میں کام ہے، کر رہا ہے۔ اے چیکنگ کرنے واسطے؟ اے خالی چیکنگ شروع ہے جی۔ ٹھیک ہے جی، لائٹنگ وغیرہ جیہڑی کیتی ہے، تساں کیتی ہے؟ ہاں جی، اساں نے۔ صحیح ہوئی گیا جی، اے بھاپے نے اتھا کم شم سٹارٹ کیتا۔ اے کاریگر لگا ہے۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو، اتھا تساں کی چھوٹا سا پانی نظر اچھنا ہوسی یا چھوٹا سا فوارہ نظر اچھنا ہوسی، اس نی انہاں سجاوٹ وغیرہ کیتی ہے، پانی شانی اس نے اندر بایا نے۔ اتھا تساں پار تکو، اتھا تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ نظر اچھنی ہے۔ اے جیہڑی ہے نا جی گلی ہے، اے گلی جیہڑی جانی نا جی، اے اتھوں اپر جانی ہے بٹھروئی آلی سائیڈ۔ اے اگے تساں کی بازار نظر اچھنا جی، زمان چوک بٹھروئی نا، اس بڑی سجاوٹ وغیرہ جیہڑی ہے نا جی، او وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی گئی ہے۔ تے اتھے اگر تساں پار تکو، تساں کی نظر اچھنا جی فوارہ۔ اس فوارے وچ انہاں پانی شانی کھولیا، اے پانی جیہڑا جائی رہیا ہے، اے تاں اسماناں لگی رہیا۔ تے باقی او پار تساں تکنے ہوسو سیڑھیاں شیڑھیاں اتھاں بنائیاں ہوئیاں، اتھوں وی ذرا او پانی جیہڑا ہے، بعد ہی سٹیا جاسی، ذرا اجے کم سٹارٹ ہے، اینڈ نہیں ہویا۔ تے ادھر تساں ادھر تکنے ہوسو، تے اے دیکھو تساں کی نظر اچھنے ہوسن جی گھڑے، اور گھڑیاں چوں نکلی رہیا پانی۔ اک گھڑا ادھر دتا گیا، اک گھڑا ادھر، تے اک گھڑا ادھر۔ چوں کونیاں پر چار گھڑے دتے گئے، انہاں نا رنگ کیتا گیا جی، او گولڈ کیتا گیا۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کم اتھا ہوئی رہیا، کم نی اجے شروعات ہے۔ پارک چوں نکلی تے اس ویلے اساں آ گئے جی مین روڈ پر۔ مین روڈ پر جی صورت حال ہے نا جی، او پارک تو تھوڑی ڈفرنٹ ہے۔ اتھا تیاریاں جیہڑیاں ہیں نا جی، او اجے سٹارٹ ہوئیاں، لائٹاں شائٹاں اتھا لگی ہوئیاں۔ اس طرح نی لائٹنگ اجے اتھا نہیں ہوئی، اتھا پارک چ ہوئی ہے۔ اے تساں تکی سکنے ہو جی، اے جیہڑی گلی ہے جی، اے جائی رہی ہے پر بٹھروئی سائیڈ شائیڈ، تساں تکنے ہوسو دکاناں شکاناں اور بازار جیہڑا ہے جی، او سجایا ہویا انہاں لائٹاں نال۔ تے ادھر ویکھو نا تساں، تے ادھر تے میں ماشاءاللہ، تے ماشاءاللہ ہوئی گیا، توڑ توڑ بازار سجیا ہوا جی۔ لائٹاں شائٹاں جیہڑیاں اتھا کیتیاں گئیاں نا، او چٹیاں، سوہیاں، پیلیاں، نیلیاں، ہر طرح نی لائٹ اتھا کیتی گئی ہے۔ اے پار جیہڑا ہے جی، اے جھنڈیاں آلا ہوٹل ہے، اتھا وی لائٹنگ شائٹنگ جا کیتی ہے نے۔ اجے ورک اتھا سٹارٹ ہویا، آہستہ آہستہ جیہڑیاں بلڈنگاں رہی جانیاں، اتھا وی لائٹنگ شائٹنگ کیتی جاسی ہے۔ تے اے تساں اگر تکو تساں کی نظر اچھنیاں جی جشن عید میلاد النبی نیاں جھنڈیاں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جھنڈے جی۔ اتھے کسے بندے اگر گھننے ہون، او اتھا زمان چوک نے ایریا اچھے ناں، تے جھنڈے شنڈے گھنی سکنا۔ تے پھر تساں تکو اتھا وی جشن عید میلاد النبی نیاں تیاریاں شیاریاں کیتیاں جائی رہیاں، بازار کی رنگ کیتا جائی رہیا، اور بازار کی چٹا سفید کیتا جائی رہیا۔ باقی تساں تکنے ہوسو اتھا وی ریڑھیاں شیڑھیاں سٹیاں جائی رہیاں، خاکے شاکے نیاں، جگہ شگہ بنائی رہے۔ اتھا ہن فوارہ شوارہ لاسن نا، خوبصورتی ذرا بناسن نا، کجھ سجاوٹ وغیرہ کرسن نا۔ پاپا او لگے، مٹی جیہڑی انہاں سٹی ہے، پاکا جیہڑا انہاں سٹیا، اسی او پلین کری رہے۔ سائیڈاں او تساں تکو تساں نظر اچھنا نا، بٹے اتھوں لائے۔ ایہہ جیہڑی چیز ہے جی، مٹی شٹی ہے، اے روڑی تے نا جا اوڑنے، باقیاں کی بعد سفیدی شیدی لائی نا چٹا کیتا جاسی ہے۔ باقی بازار تساں تکو تے بازار جیہڑا ہے جی، او تے سج گیا لائٹاں نال۔ باقی اے ساں تکی کنو جی، اے ڈڈیال شہر، ڈڈیال شہر تے ویران ای پیا ہویا ہے۔ اسی ساں تکو، اگر کوئی لائٹنگ نہیں ہوئی ہوئی ہے، کوئی کجھ وی نہیں ہویا ہے۔ اپنیاں اپنیاں انہاں لائٹاں بالیاں، او وی ایل ای ڈی، تاکہ بل زیادہ نہ اچھے۔ باقی اے پار ساں تکو، اس ویلے دکان کھلی ہوئی ہے۔ اے مارکیٹ ساں تکو، اتھا وی جیہڑا ہے جی کجھ وی نہیں ہے۔ ساریاں دکاناں نے اپر تساں اگر تکو تے کوئی لائٹنگ نہیں ہوئی، کوئی کجھ وی نہیں ہے۔ کیا پتہ آخری دیہاڑے میں بھی کوئی سجاوٹ ہوئی ہے، پر فی الحال کوئی چانس نہیں دسنا پیا اساں کی کہ اتھا لائٹنگ ہوسی۔ فی الحال آ گئے آں جی آڑا جٹاں۔ ڈڈیال شہر اساں جانا سی، تساں چیک کراں کہ ڈڈیال شہر وچ صورت حال کیا۔ تے میں آخیا سب توں پہلوں جیہڑی ہے نا جی صورت حال، او تساں کی آڑا جٹاں نی چیک کرائیے نا کہ اتھا صورت حال کیا ہے۔ لائٹنگ اتھا جیہڑی ہوئی نا جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ اے مارکیٹ جیہڑی ہے نا جی، او انہاں پوری سجائی ہے توڑو توڑ۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہے جی اتھا۔ جشن عید میلاد النبی نے سلسلے اتھا لائٹنگ جیہڑی کیتی گئی ہے جی، او چٹی کیتی گئی آ اور بلو کیتی گئی آ۔ اور سینٹر چ تساں تکو، انہاں دتے جی گول لائٹاں نے گولے، اس وچ لکھیا جی سبحان اللہ۔ اسے طرح اگے بھی انہاں لائٹنگ کیتی ہے۔ او پار اک بلڈنگ ہے، اتھا بھی انہاں لائٹنگ کیتی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھا لائٹنگ ہوئی ہے جشن عید میلاد النبی سلسلے۔ ہن اساں ٹرنا شروع کری کندا جی بنی آلی سائیڈ، زمان چوک آلی سائیڈ۔ اتھا بھی اگے پچھے لائٹنگ ہوئی سی، میں چلو ادھر جلنے آں اور تساں کی چیک کرانے آں۔ ہن ڈڈیال شہر جیہڑا ہے، او اساں اس توں بعد۔ اتھوں رش ساں تکو نا، رش اتنا زیادہ ہوئی چکیا ہے کہ رار پار جان نہیں ہونا ہے، بندہ کس طرح جائے۔ اے پار ساں تکو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے لائٹنگ۔ جشن عید میلاد النبی نے سلسلے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجایا گیا جی ڈڈیال شہر وچ۔ اتھا جیہڑی لائٹنگ کیتی گئی نا، او سب سوں ٹاپ نی کیتی گئی۔ او پوری بلڈنگ جیہڑا ہے جی اپروں نیچوں انہاں سجایا، تے باقی عوام جیہڑی اتھوں گزری رہی نا، او بھی ایہہ لائٹنگ تکنے واسطے آئی ہے اتھا کہ ڈڈیال شہر وچ کسے انہاں سجایا، ماشاءاللہ۔ اے لڑیاں ساں چیک کرو، ماشاءاللہ اپروں کنی نا نیچے تک اس بلڈنگ کی انہاں سجایا۔ بہت ہی خوبصورت بلڈنگ لگی رہی ہے۔ اے جیہڑی بلڈنگ ہے نا جی، چودھری آفتاب پلازے نے بالکل پار سامنے ہے۔ اتھا کوئی پیزا ہٹ بھی ہے، انہاں اتھا سجاوٹ وغیرہ کیتی ہے، تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجاوٹ کیتی ہے۔ تکنے دل کرنا ہے کہ اتھا بندہ اسی کی تکے اور تکنا ہی رہنا ہے۔ فائنلی اس ویلے اساں آڑا جٹاں بازار توں نکلی تے آ گئے آں جی اگے کچہری آلی سائیڈ۔ اتھا جیہڑے اساں آئے آں جی، اے آڑا جٹاں ہی ہے۔ اتھا اساں جے چیک کرساں بیک سائیڈ، ساں تکو تساں نظر اچھنی ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد، اور مسجد نے اپر جیہڑی سجاوٹ ہوئی نا، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہی ہے مسجد۔ تے اس نی ساں تکو ڈیزائننگ جیہڑی انہاں کیتی نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی ہے۔ اس کجھ لڑیاں چلی رہیاں، فلیش کری رہیاں، کجھ لڑیاں جیہڑیاں ہیں او فلیش نہیں کری رہیاں۔ تے سائیڈ وی ساں تکسو، اے جیہڑی روڈ ہے نا جی، اے ڈڈیال شہر نی مین روڈ ہے، عوام ڈڈیال شہر نی طرف جائی رہی ہے موٹر سائیکلاں گڈیاں اپر۔ تے اے ماشاءاللہ ساں تکو بہت ہی قدیم مسجد آڑا جٹاں نی، اے جیہڑی بالکل مین روڈ نے اپر واقع آ۔ اتھا ساں تکنے سو ایک بورڈ جا لگا، او مسجد نبوی نا لگا، تے ایک ہی نال ساں تکنے سو خانہ کعبہ نا لگا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اتھا ساں تکو اے کونے تے پھلاں نی لائٹنگ۔ یہ فلیش کری رہی ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگی رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک، اللہ نا شکر۔ سو کیا حال ہے؟ انہاں حال برا ہے۔ کیا نام ہے ہمارے پراؤ نا؟ فرحان۔ جی؟ فرحان۔ فرحان، تساں؟ آریان۔ آریان۔ کیہہ جا سو؟ اے نال تھا پرے رہنے۔ اے انکل دانیال رہنے۔ صحیح ہے۔ کدھر گئے سو؟ دادو نے۔ اچھا، کدھر گئے سو؟ اے مسجد گئے سے۔ خیر سی پر؟ مسجد نمازاں ٹائم ہی کونی۔ کسی چاہ دینے سا گئے سو؟ قاری ہوراں نے۔ قاری ہوراں نے۔ میں سمجھا تھا کہ جا کم شم کری رہے میلاد نا، انہیں دینے سا گئے سو۔ میلاد نا کم مکمل ہوئی گیا؟ لائٹنگ وغیرہ ہوئی گئی آ مکمل؟ مکمل ہوئی گیا۔ اے کدوں ہوئی ہے لائٹنگ؟ اے لائٹنگ اج دو ترے دن ہوئی گئے۔ دو ترے دن ہوئی گئے۔ تے اے جیہڑی مسجد ہے، اے آڑا جٹاں چ اچھنی ہے؟ اے نیو جاگلا چ اچھنی ہے، آڑا جٹاں۔ اچھا، نیو جاگلا چ اچھنی ہے۔ تے تساں ادھر پچھے پکا رہے؟ ہاں، ہاں، اے نال ہی پچھے۔ تے سنی ہے مسجد؟ جی۔ تے پڑھنے اتھا مسجد ہی چ او؟ ہاں، اتھے ہی پڑھنے۔ صحیح ہے جی، نکا تھا، اسی آ مولوی ہوراں کی چاہ شاہ دینا تھا۔ کھانا شانا کون دتا مولوی ہوراں کی؟ جی؟ کھانا شانا کون دتا؟ کون؟ اوہو، اجے کھانے نا ٹائم نہیں ہویا، او عشاء سوں بعد؟ ہاں، عشاء سوں بعد۔ صحیح ہوئی گیا جی۔ اے ساں تکو، نکا تھا، اے مولوی ہوراں کی چاہ تھا اور کھانا شانا دینے۔ اتھا جیہڑی سجاوٹ ہوئی نا جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آئی ہے۔ عوام ساں تکو کھلی اتھا تکی رہی ہے اس لائٹنگ کی۔ فائنلی اس ویلے اساں آ گئے آں جی کچہری موڑ۔ اے ساں تکسو اے جیہڑی روڈ ہے جی، کچہری سائیڈ جیہڑی ہے، او سائیڈ ساں تکو او جی ہے جی اور کچہری جیہڑی ہے۔ پاپا ہور بھی گئے جی، کوئی نہ بکنگ شکنگ کرنی ہے رکشے نی، او ادھر جائی رہے۔ باقی ساں تکو لائٹنگ جیہڑی کیتی گئی ہے، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی گئی ہے۔ ڈڈیال شہر وچ جشن میلاد النبی نے سلسلے جیہڑی لائٹنگ کیتی گئی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی گئی ہے۔ اے ساں تکو بلڈنگ، بلڈنگ ہی دلہن نی طرح سجائی اوڑیا نے۔ عوام اتھا آئی رہی ہے جی، اس لائٹنگ کی تکنے واسطے۔ تے ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت ہی دوروں آئی رہی ہے جی۔ ڈڈیال پورے شہر وچ جشن عید میلاد النبی نے سلسلے چ تیاریاں شروع ہوئی گئیاں جی۔ اے پار ساں تکنے سو، اتھا پہلے ہونا سی آفاق ہوٹل، آفاق ہوٹل ختم ہویا تے اتھا ہن کوئی پیزا ہٹ جیہڑا ہے جی، او شاپ کھلی ہے تے انہاں اتھا تکو سجاوٹ جیہڑی کیتی نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کیتی ہے۔ اے زمان چوک سوں روڈ آئی رہی ہے، ادھر ہی عوام جائی رہی ہے جی ڈڈیال شہر نی طرف۔ باقی اج نی ویڈیو ساں تکی ہوسی جی، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اے جیہڑی ویڈیو سی جی، اے جشن عید میلاد النبی نے سلسلے سی اور اس نیاں تیاریاں نے سلسلے سی۔ ہن اگے جیہڑیاں اساں تساں ویڈیو دساں، انشاءاللہ جشن عید میلاد النبی نے سلسلے چ اور اس نیاں تیاریاں نے سلسلے چ ہوسی۔ تے تقریباً ہن چار پنج دیہاڑے رہ گئے تاں او ویڈیو جیہڑیاں ہوسن او اسے سلسلے وچ ہوسی۔ اج اساں سٹارٹ جا کیتا او زمان چوک ڈڈیال سوں کیتا ہے۔ کجھ ویڈیو جیہڑی سی نا او زمان چوک نی سی، کجھ ویڈیو اساں تساں کی چیک کرائی ہے او ڈڈیال شہر نی چیک کرائی ہے۔ تساں کی پتہ ہی ہے ڈڈیال شہر جیہڑی لائٹنگ ہونی نا، او اس طرح نی نہیں ہونی ہے۔ مین مین جیہڑی جگہ ہونی ہے اتھے ہی لائٹنگ ہونی ہے، باقی دکان جیہڑی لائٹنگ ہونی نا او کونی ہونی ہے۔ باقی جیہڑے نکے بازار ہیں مین جیہڑی لائٹنگ ہونی ہے او انہاں چ ہونی ہے۔ تے کوشش کرساں اساں جتھے جتھے لائٹنگ ہونی نا انہاں بازاراں نی ویڈیو بنائی جائے اور تساں کی دسی جائے۔ تے نال ہی ساں کننے اجازت، اس دوران ساڑی خدمت اسی طرح نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔